Fada, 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 mar a bheil mi mar seo. Ach chan eil mi ag ràdh gu bheil mi a' tighinn suas, is gu bheil mi fhìn nam dripeadh, ach gun tuig sinn. Uill, ach tha mi a' tuigsinn gu bheil sgeul air feadhainn a thàinig às an àite. Nis, dar a thàinig an Tighearna a dh'iarraidh a' rent, bha rent aige. Agus thuirt e ris, thig thusa seachdain bhon-diugh, sin a bha a' bhàta a' falbh. Chan eil an rent agam an-diugh. Ach thig thusa seachdain bhon-diugh, 's gheibh thusa na bheil a' tighinn ort, bidh, creid mi. Ach an tuig sibh a-nis? Gheibh a h-uile sìon a' tighinn ort, bidh e agam. Ach bha aige, ach cha robh e a' cur dheth. An dèidh a h-uile duine a-staigh còmhla ris. Uill, bidh agad, na, bidh sibh às an tèid, 's a thog thusa tèid, gus am faigh mise na bheil a' tighinn orm. Na leig thu cùram ort ach am faigh thu sin. 'S e duine mòr a bha na Fhionnlagh Mòr, bha 6 troighean, 7 òirlich a dh'àirde, is an uair sin gu 280 punnd, 's e duine mòr uabhasach a bh' ann, duine mòr cnàmhach. Agus nam beireadh e ort, bha e dìreach a' ceartachadh a-mach dhut leòmhann a bheireadh ort. Duine uabhasach. Uair an Tighearna. Bidh mise ann, thuirt esan, a leithid a dh'fhaodadh, bidh thusa ann a leithid a dh'fhaodadh, is bidh an t-airgead agamsa. Uair an Tighearna, is bidh mise ann, thuirt esan, dìreach air an uair sin, bidh mise ann, air ais. Ach rinn Fionnlagh Mòr, bha fios aig an uair a bha am bàta a' falbh, bha fios aige, is chuir e an taobh a chòmhla dìreach air a' bhàta roimhe sin, tha thu a' tuigsinn. Bha na h-uile sìon ruigte, agus thàinig an Tighearna is each is dìollaid, cha robh telephone 's na sìon eile ann an uair, cha robh dòigh air faighinn gu bhog, cha robh gunnaichean no sìon ann. Ach ruig e an taigh, thàinig e a-staigh, 's bha Fionnlagh Mòr a-staigh leis fhèin, ach cha tug am burraidh riamh an aire. Ach cha robh ach aon doras air an àite. Na blocan phing mun cuairt, bha aon bhòrd am meadhan an ùrlair, 's bha bobhla mar sin, 's bha an t-airgead sa bhobhla. Uill, thuirt an Tighearna, thàinig mi ag iarraidh a' rent. Uill, arsa Fionnlagh Mòr, tha mi duilich, thuirt esan, a chaidh mi gu agam uile dhut. Air a bhith gu cur dheth. Dh'èirich e a-nunn 's bucaid aige, seann dà bhucaid, rudeigin a sin, uisge annta. Ghabh e a-nunn a' bhucaid leis an t-uisge is chuir e às an teine a bha anns an t-similear. Uill, thuirt Fionnlagh Mòr gu. Dh'èirich e a-nunn, uill, ars esan, feuch leat an t-airgead co-dhiù. Chunnt esan an t-airgead. Ò, ò, ars an Tighearna, tha, an urrainn nach eil rudeigin ceàrr, ars esan, an t-airgead uile seo? Ò, dearbha, arsa Fionnlagh Mòr, dearbha. Ò, ars esan, tha mi duilich, rudeigin ceàrr. Ò, tha poile a bharrachd air sin a' tighinn ort, arsa Fionnlagh Mòr. An uair sin a thuig an Tighearna dè bha am fear eile a' mìneachadh. Tha poile mòr a bharrachd air sin a' tighinn ort, tha thu a' dol ga fhaighinn cuideachd, ars esan ris. Agus, ò, bhuail e a-nunn 's ghlais e an doras, is chaidh e eadar e 's an doras. Thuig am fear mòr an uair sin dè bha suas. Agus, ò, ò, chan eil thu a' dol a-mach às a seo, ars esan. Tha thu a' sgàth bhrògan. Leugh mi air a chasan. Thig thusa a-nall a-nis, ars esan, 's pòg thu na casan rùisgte agamsa. Thug e air a chasan a phògadh, 's rug e dìreach air uchd air, gabh e sìos a-nis. Chan eil annad Tighearna leam a-nis, chan eil annad ach tràill na dùthcha, ars esan ris. Chan eil annad ach dìreach gabhamas na dùthcha. Ma bhios rud suarach san dùthaich, 's e thusa, ò, bha tuilleadh duine. Fo lhab gu lhab gus nach b' urrainn dha èirigh. Agus, ò, faodaidh tu an t-airgead a bhith agad ach le gliom, le gliom, agus dol leam, chan eil an t-airgead a dhìth ormsa leatsa, tha. Cha tug mise cent bho dhuine riamh, is phàigh mi na h-uile sìon a bha riamh ri phàigheadh, arsa Fionnlagh Mòr. Cha do ghoid mi sìon air duine riamh, mar a bha thusa a' dèanamh. Chan eil mi a' dol a ghoid an-diugh. Tha thu a' bhith air do phàigheadh leis an seo cuideachd, thog e às bàta cho spaideil ri màgan, you know. Bha an ùine deas goirid gus am biodh bàta a' dèanamh dheth, bha an ùine seo an ùine gus am faigheadh sibh bàta. Bha e cho spaideil ri màgan, gu thàinig e ri a' bheò-sa air an fhiosam. Chaidh e a-mach, bha an t-each ceangailte a-mach, thog e an dìollaid. Thog e an t-srian, thilg e a dh'àite, leig e leis a' bheinn an t-each. Air a' bhiorach gur n-each sin, a' bhiorach na bha a' tighinn air an abhainn air. Air an t-each, lùsgaid fad 5 bliadhna. Leis na beinn ud, air a fhuair an t-each clear, ciamar a bha, thog e a-mach. Ciamar a bha an Tighearna leis an thog e gu bhog, no sìon eile, gu beireadh air Fionnlagh Mòr. Bha Fionnlagh Mòr air a' bhàta a' sìneadh a-null gu Ameireaga, an àm a thàinig a fhuair esan air a chois, is faighinn gu bhog. Tha thu a' smaoineachadh, an e Dia a bhrath dè an t-ainm a bh' air do ghuava? An e thu a' smaoineachadh dùin? Tha thu a' smaoineachadh gu bheil e a' tighinn gu Montreal, Virginia, no New York, no càit a thàinig e. A dhà bhiorach. Tha thu a' smaoineachadh càit a chaidh e. Rinn e math. Agus sin a' chuid mar a ghabh Fionnlagh Mòr, tha thu a' smaoineachadh, an t-each a chuir e air a' bhàta air thoiseach e. Bha e ag easaint spaideil air an uair. An t-earrach a dh'fhàg e, bha an riagh aige, bha e ag spaideil sin e. Dhan t-each 's a' bheinn. Am cuid a thug e seachad gun gàsan, mun d' fhuair e gu bhog no sìon eile, bha e an uair sin gus a bhith ann an Ameireaga. Bha, bha.